अरे पटेल बा, टाइम तो देख लो, 12 बज गई है। अगर ऐसे 12 बजे मजदूर लाओगा तो ढुआ गई तुम्हारी मसूर तो। अरे पंकज, अबे थारे कई बताओ रे, मैं गांव में मजदूर मिली करे, वही तो ये काकी है नी, इनका लड़का का ब्याह में मैंने इनके नी 50,000 रुपया दिया था, तो इनने अभी तक अपना पैसा नी दिया है, तो जेके लिए इनके अपनी मसूर ढुवान लायो हूँ मैं। अच्छा पटेल बा, तो ऐसी बात है? हाँ नाना, और वी अपनी पल्लियों कां पड़ी मसूर ढोने की? वा पटेल बा, उनंग पड़ी। तो तू ऐसो कर, उनको उठा ला और इनके दे दीजे, ये मसूर भर भर के थारे दे देगा, तू यहाँ पटक दीजे। हो पटेल बा। जा। लो पटेल बा, ले आयो पल्ली। देखो पटेल बा, तमने म्हारा छोरा का ब्याह में 50,000 तो दिया है, पर वी है नी मजदूरी में कटूंगा मैं, वी भी 5,000 रुपया। अरे काकी, तमने तो हद ही पार कर दी। तमारे कहने को मतलब तो यो है कि एक जना का तम 2,500 रुपया लोगी, इतना सरकारी नौकरी वाला के नी पड़े। और तम तो शुक्र बनाओ कि मैंने तमारे 50,000 रुपया दिया, उको ब्याज जोड़ियो नी है। अरे पटेल बा, तमने दिया तो 50,000 रुपया नी, म्हारे कई 1 लाख रुपया नी दिया है, जीमें 50 चक्कर तो म्हारा घरे चली गया तम। तमने 50,000 तो दिया, पर 50 चक्कर घर घूम दियो म्हारो। तम 5,000 रुपया काटो तो मसूर ढोई, नी तो यी चली हमारे घरे। अरे काकी, वो तो अच्छो है, तमने म्हारा से लिया 50,000 रुपया। कदी तम समूह वाला सर से लेते नी पैसा, तो तमारे घरे 50 के 100 चक्कर लगा देतो और तमें परेशान कर देतो। अरे पटेल बा, तमारा कई 50,000 से कई ब्याह हो रहे तो कई? म्हारे 1 लाख रुपया समूह से भी लिया मैंने, जदे ब्याह होयो है। अरे हाँ ठीक है, तम 12 बजे हले हले आया था और तमने 1 बजा दिए। अब दफोरी मत करजो, चलो सभी नी मसूर भेली करो। चलो, मैं मुंडो कई देख रहा? चलो, करो जल्दी भेली। अरे कमर पे के हाथ रख के खड़े है, के पटको के मैं पटकूं, मैं के पटको ने जाके। हाँ, हाँ, पटेल बा, पटका, पटका। पटका, पटका। हेलो। अरे बेन, उनसे पटेल बा से ब्याह में 50,000 रुपया लिया था ने, तो मसूर ढोवा आया है। हाँ, दोई माँ बेटा आया बेन। अच्छा। अरे काकी, तम यहाँ के मसूर ढोने की, तम बेन से बात करने की, मसूर ढोनी है। अरे बेन, रख फोन, हूँ फिर बाद में लगाऊँगा। अरे पटेल बा, तम नटू पटेली करी मत रोइयो करो। अरे पटेल बा, तमने दिया तो 50,000 रुपया ही नी मारे, कई 1 लाख रुपया नी दिया है। जीमें 50 चक्कर तो म्हारा घर घूम लियो।